Bueno, cibernautas, buenas noches a todos. Le damos la bienvenida a la comunidad de Nalunega, al evento de la danza kuna. Hey, anai. Ampla ke bole ba fuli. Wesi ko da kene. Wesi, wesi, wesi. Wesi ne, wesi, wesi. Annuega, annuega. Andron mandar otro, ya kan. Sudah, no, otro ngaran satu kali tu. Tadi, no anda kuda. Me ayuda kuda, no anda kuda. Kalu, kalu, muriga.